ये नया डिस्क्लेमर है। इस शो में दिखाई जाने वाली खबरें पुरानी हो सकती हैं, पर जोक सारे के सारे नए हैं। शो का हर जोक हंसाने की भावना से प्रेरित है, लेकिन इस शो को देखने वालों से हमारी रिक्वेस्ट है कि शो देखने से पहले अपना ब्लड, यूरिन और हर तरीके का टेस्ट करा लें। हम नहीं चाहते कि शो में हंसते हंसते अगर आप बेहोश हो जाएं, तो आपके घर वाले हमको दोष दें। शो के दौरान आप ताली बजाने के बहाने मच्छर भी मार सकते हैं और मच्छर मारने के बहाने ताली भी बजा सकते हैं। बाकी अगर शो के दौरान आपको अंदर से कोई सुझाव देने का बहुत ज्यादा मन करे, तो प्लीज, मैंने 100 बार कहा है, एक बार फिर कहूंगा कि उस सुझाव को अपने पास ही रखें। हमें ज्ञान न दें, हम बहुत ज्ञानी हैं। फफोसा। हाँ, आई गयो। हो, हो, आई गयो यार, परमिशन लई ने। ले आयो? हो, हो, दे दी, 50 मनक की दे दी यार परमिशन। हाँ, तो देखा वो कोरोना, कोरोना का क्यों साल रो यार। हाँ यार। फिर मारी बाई ने मारे गण्या तो यार, जणा तो वई रा 52 जणा, 50 ऊपर वई रा। हैं? हाँ। हाँ यार, वे गारे खास खास ने तेड़ना पड़े यार। नी तेड़ो तो यार, फिर ई बुरो ही मानी जा। हाँ। तो फिर एक काम कीधो, मारे भाई ने मारी बाई ने राय लीधी के एक तो थे ने एक वी परवलिया वाला कोनी फफोसा। हाँ। थे दो यार बड़ा भी हो। हाँ। अब थाने आगेवान भी करना पड़े। यार, तो घर विवाह, कहाँ आगेवान नी वांगा यार। तो बाई ये कीधो के थे दोई है नी, घरे रही जाओ। तो यहाँ घरे देखो थोड़ा की कंदोई अंदोई, बेन ठामड़ा ठीकरा ही पड़्या है, ये टेंट वाला रा, तो यहाँ ध्यान राखजो। तो घर को खायरू कहियो। मैं आगेवान इतर वां, घरे ठामड़ा थे थोड़ा यार फफो देखी जो यार, थे थोड़ो काम वाम भी करनो पड़ेगा। अब यहाँ घरे कुण रही रो फेरू? तो कई वरात बुले रो कि तू दाड़की बुले रो मने? दाड़की नी, अब देखो वरात में 50 जना ऊपर वई रा, तो कईं ना कईं करनो पड़े समाधान। तो समाधान तो अंड संड गेरी मिले, वणा ने बंद करो, मने नी ले जाओ वरात। लई जावांगा, अब तो अतरो ज मन वई रो थाणो आवा रो, तो फिर देखो, आपणे बाई ने, आपणे भाई ने कई राय फैसलो करांगा फेरू। किन किन तेड़ी रखे? के है 47, 48 जना तो आपणे ई है। हाँ। ई जो पेला आया था, आपणा ने बुलाया था, पत्रिका अत्रिका दीदी, हाँ। ई है। और चार पांच नाना दोस्त है, देखो ये। ऐसा दोस्त भी, हमारा मुंह तो इतना वगड़ते करे थाने। मैं कीधो अब नी मान रो, करो कई नी मान। काले कैसा करना नाच रहा था वी, मेरा यार हंस रहा है, बारिश की जाए, कई है यो? बिन मौसम बारिश। अबे उनारा में कसु पाणी पड़ावे, ई रीत वगड़ते करे करी। नट्यो मु यार, अब कई रो के मारा बेटा बुसट खोली खोली नका फूका हो गया ने नास्ती रहा के। अरे संगत है यार, अब आपणे भी कई कही सका। और कई? मैं कीधो कि मैं नी यार, अब आपणे बड़ा बड़ा लेणा पड़े कि नी, वी आवे तो जाऊं मु तो मांडा में। नी, दो सोरा भी ज्यादा उल्ट रहा था ना, दोई मार बेटा ने घर रहा। डंडा ही हमाल लेगा कूड़ा पे। ने बोकड़े वोकड़े ध्यान राख लेगा, ने हमाल लेगा, ने जो सामान सामान सही जगह वो दिया दे कर नक्की करेगा। हाँ, योस करनू पड़ेगा। अपना सोरा पन्ने वहाँ पे। भाई ने बड़े केणू पड़ेगा भाई ने। और कई? वा ज रोकेगा, नी तो यूं तो मु सोरू मारे हरे नी आगा नी यार। सोरू माता सोच यूं नी कह दे कि ई दो रुकी रा तो मु ई रुकी जाऊं, फिर लाड़ी कुण लाग? फिर लाड़ी कुण लाग? पूछ तो यार, लाड़ी कुण लाग? माठू तो पन्ने हग। पन्ने तो वे तिरान ऊज नी आवे तो फिर। सही है। कईं ना कईं करनू पड़ेगा ना, दो को तो देखो, काढ़नू पड़ेगा। ना, काढ़ो यार। आपणे वई जावांगा। ये जिम्मा में भी हारा है, तू बात नी मानी। वन टाइम आपणा बुलाया नी, तो मैं तो आई वहां काम में लागी रहा। मैं वो लाड़ा तोरण टच कराना, वी नाम पूरे कुचड़ी खाती। कोई बात कर। घणा खावा में डरा मार बेटा दोई। अब तो काढ़ना स पड़ेगा, और जात में क्या बदनामी कर देगा। तेरे गरीब आदमी रे, पूरे बार, मन हिसाब से करी मेली बना के यार। चलो ना, दो ने तो काढ़ लांगा ना, आपणे आपणे वई जावांगा। अरे हाँ यार, पर एक फेर रगड़ो है यार। कई रगड़ो है अबे? वा दो ने काढ़ दांगा, तो अबे ई जो 50 वंची रहे नी, ये तो कणे हाल में एक भी नी रुके कोई भी। हाँ, ये तो सब आवा खास है यार, ये तो जात्रा है, माता फाटी जा रोकी लो आना। उज तो, तब आना ले जाओ आप। हाँ। तो आई ती 50 जना, वा ती फेर 51 वई रा। 51 कैसे? लाड़ी हमेता। ने वो हग्गो कई रो तो के मारी एक नानी बहन हुआ भंडे। 52। यो तो रगड़ो है यार। अरे उज तो यार, बाकी करा माटो। कई करा, बता दो फफोसा थे कई। एक काम करा। पण हग्गा ने मु हमजाड़ दूंगा। तो पने आवा, ने लाड़ी पोर नोरता में लिया। कसो फरक पड़ जाए? अरे यार, थाने सोरा ने देख्यो था, अब उबो दीवाला सड़ रो ने। अरे, उबी दीवाले सड़ रो, मन मारेगा थोड़ा दिन और यार, पर कई करो यार। कई मन मारेगा ऊ? हाल क्या करो, मोटो हो गयो यार, ठीक है। बड़ो तो नी हो, पर नी यार, देखी लो थे, हालत अबार थे, लाड़ी लाड़ी कर रो, लाड़ी लानी तो पड़ेगा यार। बाथरूम तो है घरे के? बाथरूम भी है। हाबू? है, का था ना, अपन नो कई? अपन नो कोनी, तो लोग समझी गया, तू थारे के काम। समझ रहे हो? अच्छा, कर लेगा, वो धका लेगा। हाँ यार, करनू पड़ेगा यार। लाड़ी पोर नोरता में लियावांगा। ने जात ने बदनामी तो नी फेरू। कैसे बदनामी यार? पुरान पन्या लाड़ी कोरोना मा वैतो रहे यार, लोग तो साने सुपके करे, आपणे 50 लेते जा।